ໂດຍຂະນ້ອຍເປັນຄືຈັ່ງໃດວະ ພວກເອື້ອຍເວົ້າຫຼິ້ນກັນຊື່ໆ ທີແຮກຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ວ່າເປັນຕັ້ງຊື່ຮ້ານອາຫານ ແບບລົມກັນຫຼິ້ນໆ ກັບຜົວເອື້ອຍຫັ້ນນະ ແບບວ່າໄປກິນເຂົ້າຢູ່ໃສ ວ່າກິນຢູ່ຮ້ານໂດຍຂະນ້ອຍ ຢູ່ໃສລະໂດຍຂະນ້ອຍ ໂດຍຂະນ້ອຍແມ່ນເຮັດອາຫານເອງຢູ່ບ້ານຫັ້ນນະ ຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍເລີຍ ມັນເປີດຮ້ານ ກໍເລີຍຕັ້ງຊື່ເປັນຮ້ານອາຫານໂດຍຂະນ້ອຍ ແລະ ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍເລີຍລົມກັນວ່າ ມັນກໍເປັນຄຳສຸພາບຂອງລາວເຮົາຫັ້ນນະ ເພາະວ່າປົກກະຕິຖ້າເຮົາກໍຈະໂດຍຢູ່ແລ້ວ ຖ້າເຮົາລົມກັບຜູ້ໃຫຍ່ກໍຈະເປັນໂດຍຂະນ້ອຍ ກໍເລີຍ ໂອເຄ ມັນກໍເຂົ້າກັບລາວໆ ເຮົາດີເລີຍນະ. ຍິນວ່າເອື້ອຍນ້ອຍລົງເກັບກຳຂໍ້ມູນເອງຢູ່ພາກສະໜາມເນາະ ສຳລັບເມນູແຕ່ລະເມນູ ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນທຳອິດທີ່ລົງຫັ້ນນະ ເລີ່ມມາຈາກໃສ? ປົກກະຕິກໍເດີນທາງໄປຕ່າງແຂວງຢູ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍຈະຖາມຊາວບ້ານເຂົາ ແລ້ວກໍເຮັດອາຫານນຳຊາວບ້ານຫັ້ນນະ. ເອື້ອຍລະຢາກໃຫ້ມັນມີຢູ່ໃນຮ້ານເອື້ອຍ ແບບວ່າຢາກໃຫ້ມັນມີທຸກເຜົ່າເລີຍຂອງອາຫານຫັ້ນນະ ສະເພາະລາວເຮົາລະຢາກໃຫ້ມັນມີແຕ່ເໜືອຮອດໃຕ້. ຕ່າງແຂວງນີ້ຍັງຈັ່ງຊີ້ເອື້ອຍນ້ອຍມີວິທີການເລືອກກັນເມນູຈັ່ງໃດ? ແຕ່ບາງແຂວງກໍເມນູມັນກໍອາດຈະຄ້າຍໆກັນ ແຕ່ວ່າວັດຖຸດິບທີ່ເຂົາໃຊ້ມັນບໍ່ຄືກັນກັບເຮົາເນາະ ເພາະວ່າແຕ່ລະທ້ອງຖິ່ນ ເຄື່ອງປຸງຂອງເຂົາ ແລ້ວກໍສະໝຸນໄພທີ່ເຂົາເຈົ້າໃສ່ມັນຈະບໍ່ຄືເຮົາ. ເຮົາກໍຈະໄປຖາມເຂົາເຈົ້າວ່າ ໂຕນີ້ໃສ່ຫຍັງ ອັນນີ້ໃສ່ຫຍັງ ໃສ່ໂຕນີ້ໃສ່ຄູ່ກັບໂຕໃດ ຫຍັງຫັ້ນນະ. ອັນໃດທີ່ມັນບໍ່ຄືກັນກັບຂອງເຮົາ ເຮົາກໍຈະສົນໃຈຂອງໂຕນັ້ນ. ຖ້າໂຕໃດທີ່ວ່າມັນປຸງຄືກັນກັບຂອງເຮົາ ມີຫຍັງລະ ເຮົາກໍຈະບອກເຂົາເຈົ້າວ່າ ເອົາໂຕອື່ນທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍກິນໄດ້ບໍ່ ເພາະວ່າໂຕນີ້ເຮົາເຄີຍແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ເອົາ ເຮົາກໍເອົາໂຕທີ່ວ່າເຮົາຢາກ ຍັງບໍ່ທັນເຄີຍລອງ ຢາກລອງຫັ້ນນະ ແບບນັ້ນ. ຫຼາຍລົງຕ່າງແຂວງນີ້ໄປຢູ່ເບິ່ງຢູ່ຮ້ານບໍ່ ຫຼືວ່າຢູ່ລົງນຳບ້ານນຳຊາວບ້ານ ຫຼືວ່າລົງຢູ່ຕະຫຼາດ? ສ່ວນຫຼາຍຈະໄປຕະຫຼາດສົດຫຼາຍກວ່າ ໄປຕະຫຼາດສົດແລ້ວເຫັນຊາວບ້ານເຂົາເຈົ້າຂາຍ ແລ້ວກໍຖາມເລີຍວ່າ ບໍ່ ມັນຈະເຫັນມັນຜົງເພິ່ນເດ້ ເຈົ້າລະວ່າຜູ້ນີ້ກິນ ຢາລະສູນ ເພິ່ນວ່າຢາອັນນ່າ ອີ່ຫຍັງ ຜັກຕົ້ມໃສ່ໄກ່ດຳຫັ້ນນະ ສຳລັບຄົນຊິເກີດລູກຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຄົນບໍ່ເກີດລູກກໍກິນໄດ້ຄືກັນລະວ່າ ແຕ່ວ່າກິນລະຕຸ້ຍລະວ່າ. ສົມມຸດເຮົາໄປເຫັນອັນເພິ່ນເຮັດອາຫານຂາຍຢູ່ນຳຖ້ວຍນຳຈານຫັ້ນນະ ກໍຈະຖາມ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ ອັນນີ້ໃສ່ຫຍັງ ໃສ່ຈັ່ງໃດ ເຮັດອີ່ຫຍັງຈັ່ງໃດ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍຖາມວ່າເຮັດສອນໄດ້ບໍ່ ຢາກເຮັດ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ ຈະຖາມແບບນັ້ນກັບຊາວບ້ານຫັ້ນນະ. ຈະມີຫອມບົ່ວແຫ້ງ ຫອມ ບົ່ວແຫ້ງ ແລ້ວກໍອັນຫົວສີໄຄ ໝາກເຜັດ ເປັນມັນຢູ່ແລ້ວ ໝົກປາເປັນຂວາງ ໝົກປາດຸກນາ ນາແທ້ໆ ໄດ໋ນີ້. ຂົ້ວໃຫ້ມັນຫອມບໍ່? ໃຫ້ມັນຫອມແລ້ວປິດລົງ. ແມ່ນ ເຈົ້າມາໃຫ້ທຸກຄົນສອນ. ຄົນໆ ລະກິນເບິ່ງ ແລ້ວກໍຊິປິດຝາ. ນະ ແລ້ວກໍໄປເຮັດຢູ່ເຮືອນເຂົາເຈົ້າ ກັບມາແລ້ວເຮົາກໍຈະມາເຮັດ ແລ້ວກໍມາປຸງແບບໃຫ້ມັນໄດ້ລົດຊາດທີ່ເຮົາກິນຫັ້ນນະ ອາດຈະປັບປ່ຽນໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າຖືກຂອງເພິ່ນທຸກຢ່າງ ແຕ່ວ່າວັດຖຸດິບເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຊື້ມາຄືກັນ ສະເພາະຂອງແຂວງນັ້ນໆ ເພາະວ່າຢູ່ນີ້ບາງອັນມັນບໍ່ມີເດ້. ແຕ່ວ່າຄືຊຽງຂວາງເຮົາກໍຕ້ອງຊື້ຂອງວັດຖຸດິບຂອງຊຽງຂວາງມາ. ກໍລະນີລົງຕ່າງແຂວງອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ ມັນມີຂໍ້ຫຍຸ້ງຍາກຫຍັງບໍ່ ສຳລັບການເດີນທາງບໍ່ ການພົວພັນບໍ່ ອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້? ມີໄດ໋ ເພາະວ່າບາງເທື່ອຊາວບ້ານເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈ ເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມືເຮົາຄືກັນຫັ້ນນະ ເວລາເຮົາໄປເຮັດອາຫານຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍໂອເຄ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບາງເທື່ອເຮົາລົມໄປ ເຂົາເຈົ້າກໍໂອເຄກັບເຮົາ ແຕ່ວ່າບັດເວລາເຮົາໄປລົງເລິກເລື່ອງອາຫານ ວ່າເລື່ອງອາຫານຂອງເຜົ່ານັ້ນ ແລ້ວບາງເທື່ອເຂົາເຈົ້າກໍມິດເລີຍ ກໍບໍ່ຕອບເຮົາ ງຽບເລີຍ ເພາະວ່າ ບາງຄົນກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຄິດວ່າເຮົາຊິໄປແຍ່ງອັນສູດຂອງເຂົາ ແມ່ນຫຍັງຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ. ພືດຊະນິດນີ້ ແຕ່ວ່າເປັນຊື່ທາງທ້ອງຖິ່ນເຂົາເຈົ້າ ແຕ່ວ່າເຮົາຢາກຮູ້ຊື່ທາງການ ຫຼືວ່າຊື່ທີ່ແບບສາກົນເຂົາເອີ້ນຫັ້ນນະ ເຮົາມີວິທີການຊອກໃນການ